Bampangi ba tondama, bubu ikele lumingu ya 26 mvu A. Lukumu ye ntonda kuvanda na Mfumu Nzambi. Na nsangu ya mbote ya bubu ikele kingana ya tata yayi vandaka ti bana zole. Yandi mene binga mwana ya ntete na kusonga yandi, keti nge lenda kwenda kusala kisalu na kilanga na beto ya vinu? Mwana ina mene kubuya nde yandi ta kwenda ve. Tata mene kumona mwana ya zole, mene kuyula yandi kana yandi lenda kwenda kusala kisalu na kilanga na bo ya vinu. Mwana ya zole mene kundima. Kansi yandi mene kwenda ve na nima. Ya ntete ina ya kundimaka ve, mene kusala réflexion, mene kukota na ntima yandi mosi, mene kutala, mene kumona nde kisalu kele ti mfunu mingi, kele kilanga na bo, yo ta sadisa bo na kutomisa luzingu, yandi mene kundima, yandi mene kukwenda kusala kisalu. Yezu kele kuyivula na ba Farizi, na bambuta nganga, na kuyula bo nde, na mabanza na beno, bana yayi zole, nani mwana mene kusala luzolo ya tata na yandi? Bo mene kupesa mvutu, mwana ya ntete. Disongidila nde mwana ya ntete kundimaka kukwenda. Ntu ya dilongi kele kuyibukisa beto inki mutindu Nzambi kele tondaka beto konso kilumbu, inki mutindu Nzambi kele kuvingila conversion ya konso muntu, kusoba luzingu ya konso muntu, na kubaka mambote ya kukonda nsuka. Bubu yayi, Nzambi ya ngolo yonso, na malongi yayi ya Yezu Kristu, kele kusadisa beto na kundima. Kana nge mene kundima inga Mfumu, mono ta kusala luzolo na nge, nge fwete kufula tii na nsuka na kusala luzolo ya Mfumu Nzambi. Kundima ve inga, kansi na ntima nge ke kwenda, nge ke sadila yo ve. Ya beto kele kutuba konso kilumbu na malongi, ina kele ti makutu ya kuwa yandi kuwa, kele ti ntima kundima yandi kundima. Kana nge mene kundima, ndima ya kieleka, tuba inga Mfumu, mono ta sala luzolo na nge. Ye nge mene kutuba inga, nge fwete sadila luzolo ya ngogo ina ya nge mene fwete kundima, ya mpila mpi nge mene kundimila yo. Kansi bubu yayi bampangi bakristu, beto kele kumona inki mutindu na ba société na beto, na mabwala na beto, na ba ville na beto, na bansi na beto, bantu kele kulemfukila ngogo ya bo mene kutuba inga Mfumu ve. Bo kele kutuba inga, kansi bisalu kele ya nkaka. Kansi bo kele kutambula na banzila ya nkaka. Yezu Kristu bubu ti kingana yayi kele kuyibukisa konso muntu na kutala na nsi ntima na yandi, ye kusosa mpila ya kuzinga luzingu ya mpa. Nge mene kupesa ngogo inga, sadila yo sambu inga ina ta tomisa luzingu na nge. Sambu inga ina ta balula luzingu na nge. Sambu inga ina ta nata nge na luzingu ya mfunu, na luzingu ya mpwena, na luzingu ya mbote, yayi kele kupesa kimpwanza na luzingu na nge, ti na luzingu ya konso muntu. Bampangi ba tondama, beto fwete kuzaba nde kisalu ikele ina kele kupesa konso muntu dipanda, kele kupesa konso muntu kimpwanza. Kana nge kele kusala kisalu na ntima madidi, kisalu kele kutomisa luzingu na nge, kisalu kele kutomisa mabwala, kisalu kele kutomisa pays, kisalu kele kupesa kiese, kisalu kele kupesa santé ya kitoko, kisalu kele kuchanger luzingu ya konso muntu. Mais kana nge mene kundima kaka na ba lèvres, na munoko, kansi na ntima ngogo ina yo kele ve, yo kele mawa mingi. Yo ina bampangi bakristu, bubu yayi, beto fwete kundima. Ya beto mene kundima, beto fwete kundima yo na nzila ya mbatalala mbundu. Na mukanda ya zole, Santu Polo na bakristu ya Filipo kele kulonga bo inki mutindu Yezu Kristu, yayi ya kuvandaka Nzambi, yayi kele Nzambi, yandi kundimaka na kudikulumusa, na kusadisa beto, na kundima luzingu ya kulunsi, ya mpasi, na kusala luzolo ya Mfumu Nzambi, na kusala nde luzolo ya Nzambi kukwenda na ntwala, Nzambi kuzabama, na luzolo kibeni ya mpila Yezu Kristu kundimaka na kusala luzolo ina. Ina yandi kele kupesa beto dilongi ya kitoko, dilongi ya mbatalala mbundu, humilité. Kana nge kele kuzola kutomisa luzingu na nge, dienga ya humilité nge fwete kusadila yo konso kilumbu. Ina ta sadisa nge, ina ta pesa nge ngolo, ina ta nata luzingu, ta zangula luzingu na nge, ye kutula yo na kisika mosi ya kitoko kibeni. Nge mosi nge ta kumona prospérité mpila kele kutambula na luzingu na nge, sambu nge mene kundima dienga ya humilité, ya mbatalala mbundu. Bampangi bakristu, mukanda ya prophète Ezekiel kele mukanda ya ntete bubu ya lumingu ya bubu. Nzambi kele kubinga bo, kele kubinga bana Israel na kusoba luzingu, na kuchanger, na kubaka bikalulu ya kitoko, bikalulu ya mpa, yayi ta sadisa bo na kukwenda na ntwala. Bampangi batondama, kana beto mene kuvutukila diaka kingana yayi ya lumingu ya bubu, ya Yezu Kristu mene kutela beto, Yezu Kristu mene kusadisa beto na kumona inki mutindu mwana ya zole yayi ya kundimaka, kansi yandi mene kusala ve. Ya ntete ya kundimaka ve, neke kwenda ve na bilanga, kwenda kusala kisalu, yandi kwendaka kusala kisalu, sambu yandi kuyibukaka, sambu yandi kusalaka réflexion, yandi mene kumona nde kisalu kele ti mfunu mingi. Kisalu kele kutomisa luzingu ya konso muntu. Pays kele ti kusala kisalu ve, kele pays kele kufwa. Pays kele kusala kisalu ve, kele pays kele kumonana diaka ve. Bampangi batondama, lumingu yayi ya bubu, kingana yayi ya bubu, konso muntu kutala ntima na yandi, konso muntu kutala kisika yandi kele, yandi kele kusalaka kisalu inki mutindu. Ti nki ntima? Ntima madidi, to ntima ya kudiengana? Nge mene kuzwa nswa ya kusala kisalu, sala yo na ntima madidi. Nge mene ndima luzolo ya Nzambi, sala yo na ntima madidi. Conclusion ya kingana yayi kele kunata beto, Yezu Kristu kele kutuba nde, beno bamfarisi, beno balongi ya nsiku, beno bambuta nganga, beno mene kuzaba ndinga ya Nzambi kitoko, kansi beno kele kusadila yo ve. Bakalaki ya mpaku, bamama yayi ya nzila, bayayi yonso, bo tavanda bantu ya ntete na kimfumu ya Nzambi, sambu ya bo kele kuchanger luzingu na bo, sambu ya bo kele kusoba luzingu na bo, kundima Yezu Kristu, kundima yandi kibeni na ntima na bo ya kitoko, na ntima ya mbatalala mbundu, na ntima ya humilité, bo kele kubaka kimfumu ya Nzambi. Kimfumu ya Nzambi kele ya bo. Kimfumu ya Nzambi kele ya bantu yina kele kundima. Kimfumu ya Nzambi ya kele muntu yina kele kusoba luzingu na yandi, kundimila yo. Ye luzingu ya kele kusoba, kele kusoba luzingu na mpila ya kitoko nde, konso muntu kele na lweka na yandi, luzingu na yandi mpi kusoba, kuchanger. Konso muntu kele na lweka na yandi, yandi kubalula ntima. Lumingu ya bubu kele kubinga beto yonso na kubalula ntima, na kuyamba Yezu Kristu. Kele ve kukangama na bisambu konso menemene, bisambu konso ntangu, kansi beto kele kusadila yo ve na luzingu ya kitoko. Yo kele kusonga nde, nge kele mwana yina ya zole, mene kundima, kansi yandi mene kwenda kusala kisalu ve. Nge kele kundima na kusamba konso menemene, na kusamba bisika yonso, baphrase ya, oh, Nzambe akosala, Nzambi tasala, Nzambi tasala bidiai, yina yonso beno ke zaba yo. Yo yina Yezu Kristu kutuba nde, bamfarisi, beno bantu kele kuzaba makambu yonso, bambuta nganga, beno, bakristu, beno bantu kele kuzaba makambu yonso, kana beno kele kusadila yo ve, bayina mene kukwikila ve, kana bo mene kukwikila, bo tabaka kimfumu ya zulu na ntwala na beno. Konso muntu kutala na kisika yandi kele, kana bisambu na yandi kele kaka bisambu pour bisambu, kaka sambu na bisambu, yo kele ya mpamba, nge me pusana ntete ve, nge me finama ntete ve na kimfumu ya zulu, na kimfumu ya Nzambi. Balula ntima, balula ntima mpangi, kwenda na ntwala, soba luzingu, sala metanoia, soba luzingu, kwenda na ntwala, baka lukanu ya kusadila ngogo. Kana nge mene kundima inga Mfumu, sadila inga Mfumu tii na nsuka. Kana nge kele kudienga na mbundu, Mfumu Nzambi kele kukinga nge, ti dienga na yandi. Kwisa soba luzingu, zwa luzingu ya mpa, ye kwenda na ntwala. Yo ina bampangi bakristu, beto yonso takusamba bubu, nde ndinga ya Nzambi kubambula beto ntima. Ndinga ya Nzambi kubalula beto ntima. Ndinga ya Nzambi kubalula ntima ya konso muntu. Ndinga ya Nzambi kubalula mabwala na beto, yo kuchanger Afrika. Ndinga ya Nzambi kutwala yo na ntwala, na mpila ya kusala kisalu, na mpila ya kulala bampongi ve, kansi na mpila ya kusala kisalu, na kusoba luzingu, nde konso muntu kuzwa luzingu ya kitoko, konso muntu kufinama na Mfumu Nzambi, yandi kuzwa kimfumu ya zulu. Kimfumu ya zulu, beto fwete kuyantika kusala yo awa na nsi ntoto. Beto fwete kuyantika na kuzingila yo awa na nsi ntoto. Yo ina na kilumbu ya nsuka, yo tavanda kiese ya nene na beto kukota na kufuluka ya kimfumu ina ya zulu. Yo ina bampangi bakristu, bubu yayi, beto takusamba nde, bantu ina kele diaka ti bumolo ya kusala kisalu, bantu ina kele kulemfukila bangogo na bo ve, bo kubalula ntima, Yezu Kristu takuyamba bo maboko zole, nde luzingu na bo kukwenda na ntwala, bo kuvanda bambandu na kati ya bampangi na bo. Yo ina bampangi bakristu, Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ti Mpeve Santu. Amen.